Juju bekkunore. Aja gorong mo abaccho sunor parapang. Icche toma moddhe ajilona main uddesho olode tumi gelle bille, gelle hille dikko bol ama Arunachalot. Mudukko nala jiyan na ekkan adam age, se adamanot 13 jonore, 13 family re evict guribatte se dhoronor ekkan chesta nejeyon. Te jibe nahi iye gocche olode sibe local administration, te aro siduo police, hette bile gocchon se ekkan background tomare mui ekkena toma moddhe hobar sang. Ta main uddeshoan olode mor ei belai hoda hobar no elo, particularly ei issue belai, hette issue pera ami buji pacchong, hi oye hi noi, agedi hi oye, hi no elo hi elo. Te manye bahut hujuli gocchon public o idu, ei ai to mono hoda hona dorkar. Te iyani do jeni na hoyekjon, hoyekkani WhatsApp ot ama torobottun hoye, hoda hoye, manuchunore bujiye actually issue an hi. Siyan balukkun, balukjon manye buji pacchon. Te se belai aro greater level et abaccho jeni nahi ekkan queries age, doubt age, siyani lume dibar lai. Te ama mo hodagan hoyekjone suibatte more request gocchon, indirectly personal level ot message o don. Te first olode ekkan ki very clear, amar ei Mudukko nala jigun nahi 13 jon, 13 family victims agon, entire ama, ami jigun nahi Arunachalo Chakma agi, tara loge agi. Te hintu amar se case an noi kine, amar hissu intervention ama level e guri paribong no paribong, siyan ami judi victim une sande oi, yes, ama torobottun hi level e guri pari, guribong ami. Te hintu amar bile hissu role elode siyot, totally tomare clear guribar sang, amar hissu role no elo siyot. Te hono jone jone manye judi social media go, Facebook ot judi le iye, dagodon de oi, ligodon de oi, une hudu gelak, o team o hudu gelak, ama Paksu team hudu gelak, tara ekkena bul bujine se dhoronor hodon o bul. But thing is that se issue ani jump maribar agedi ekkena amar background o pijor gorana proyojon age. First olode ei Mudukko nala case an 2000, jiyan nahi mor monot age, 2022 tun dhuri prai, it's very, bekkuno moddhe public domain ot o elo parapang. Te initially mui jiyan nahi dikko, tinno party selak se case anot interfere guribatte, but within the Arunachal Pradesh. Te barettun ekjon elo. Te first e olode jibe nahi ekko party elo led by Krishna Chakma, jibe nahi Bhagwan ne ami hoi, ta enot sinon Bhagwan ne hole. Te sibe te Sera nange ekko organization age, songothon age, sibere represent gocche. Te second led by bile ama Arunjit Babu age, te manuchune to je sinon tare. Te third olode jibe nahi ami Delhi bamottun hor, Suhas Babu, te elo, te through NHRC, te aro court o maddhome te assurance o de, eben te still se dhoronor guri diye age, guribo guri tar ei capacity. Te fourth olode recently jiyan nahi hille arekko party entry oye, sibe olode ei amar jibe nahi present MLA elected oye, Nikkaminor party worker une, siyot ekko party oyon ikkine, siyot nahi ama Suhas Babu yo likke ta iyet, iye Facebook ot bile arekjon iye, iyonottun compromise guribatte MLA worker uneyo siyot lead gocchon guri hille. Te that means serbo already party oyon, te ami siyot, ami, te tara tara moddhe ekkan initially, I don't want to comment on that, but there is a, you know, some dispute and conflict between the parties. Jigun nahi agendi elak Krishna Bhagwan ne Babu somot, te aro Arunjit dai Babu de, te poredi do Arunjit Babu dai nigili o jiyon noi parapang, siyot tara interfere no goron ar, ette siyot malik bejole ja lugoi, se uddesho, se objective e tara siyan feel gurinei nigili jiyon noi, in between mui jiyan nahi babong. Te hintu olode issue an ikkine hi, jiyan nahi hille dega jiyede, and balokkani ground ot jekkene hoyekjone live don dekke ami, hoyekjone gom hammo gocchon, hoyekjone very, mui ekkena disturb o piyong. Some people are, you know, tarare jigun nahi victims agon, instigate gora jiyon, instigate gocchon doi. And since tara olode already victimized, te tarare aro instigate guri gurai law and order adot duribatte guri guribar, siyan, that is not appropriate actually. And idu constitution age, amar law age, only one, ekkane ain, ekkane ham solede ole, that is law of land. Te se onusare ama torobottun act gora ona proyojon. Te hoyekko arot gom oi piyong, hoyekko pichchenittun background-ottun mi dekkonge. Dole dole bujei bujei hoyon. Bap-bei lok ma-bon lok bile se dhoronor iye no goccho. Dole dole act goro, appropriately act goro. Te jiun nahi agencies agon, evict gora ecchon. They are just implementing the orders. They are just executing the order of higher authority. And taralloi amar hono hissu conflict nei. Te tara jiyan nahi duties agon, siyani tara duty ani gotton di. Te se dhoronor jodi ami perception-e, se dhoronor iye, cordial jodi ami iyan iye act guri di oi, siyani gom beyai. Otherwise, ami jodi action-o ugure reaction guri di oi, that's effect a lot. Te first, mui jiyan nahi dekkong, it's case number 6/2/4/2022, National Human Rights Commission and the Law Divisions. Te siyot amare jiyan nahi National Human Rights Commission-or amar dangu iye, iyettun, Delhi-ttun bucche iye case file gocche. Te ta complaint-an peyai ama Ministry of Petroleum and Natural Gas, Government of India-re NHRC-e chidi likke parapang. Te siyan likkede olode 31/8/2022, that means 31st August-ot likke. Te jiyan nahi case file oye olode, case-an homole file oyede, case-an file oyede olode, April, March 2022, jiyan nahi case file oye. No, no, no. 20 tarik January mas 2022, jiyan nahi ama Delhi-ttun case file gocchon ei belai. Bile, regarding the, bile, alleged forcible eviction of the Chakmas and Deuris from the Mudukkonala and Sompoi villages under Diyun circle of Changlang district of Arunachal Pradesh. Se belai tara ekkan case file guri gurai te uttoran jiyan nahi amar National Human Rights Commission-e de likke natural gas iye ministry-re, petroleum and, Ministry of Petroleum, Natural Gas-ore. Te siyot te likkede olode se jiyan nahi 31 tarik August majo, te se case-an dispose of gocche. Dispose of gocche mane case-an conclude guri dede ai. Te siyot hi likkede de? First olode amar jiyan nahi present status, jiyan nahi iyot allege gora jiyede olode Oil India manuchune pore je Chakmagunore evict gorelloi. Te siyot Ministry of Oil India hi respond de olode, till date ami se land-ani ebo ama possession-ot no eje, that means eviction-or hono hodayo no eje senotte. Te ami ano sejani ebo possession-ot no loi. Yes, ama torobottun se dhoronor planning age, ami siyani sindi gas pipeline nejebar iye age, plan age. But till date DFO torobottun, division jibe nahi forest age, Joyrampurot. Tara moddhe amar jiyen nahi negotiation soler, hintu se dhoronor ebo ama, ami forest-ottun ami ebo possession no pei. Then jiyen nahi amar allegation lagar ami eviction guri, siyan noi guri, te siyan hoye. Te aro ekkan, te ekkan iye likke de olode Ministry of Petroleum and Natural Gas stated that no forceful eviction to be made without paying compensation to the affected persons. Action, te ekkan olode it's very clear that ama torobottun, te aro ekkan likke de olode action be taken in accordance with the law. What law says actually? Te jiyen nahi amar victims agon, 13 jon agon, 13 family agon, I am very, you know, tarare sidu huregoi, te tara hono law belai hi hoi, law-ani hi hoi, siyani sodok no bujon. Te tarare niguj guri law-ani bujei de pore. Te senotte ugure agare jiyen nahi hille bile jiyon, se National Human Rights Commission, NHRC order-an bile docche guri elak, DFO-re bile degadon. Te DFO bile hoide iyan to just te ekkan iye se dhoronor no forceful eviction guribatte mana gocche, but whatever done, whatever do, you do as per the law established, jiyen nahi law onusare age ai. Te law-t hi age actually? Te first of all olode jiyen nahi ami amar jiyen nahi legally fight gocchon na legally fight guribar hodon, tarattun ekkan guri establish gora puribo de olode amar jiyen nahi Mudukkonala 13 families agon. Se families-unor legal background, tarar legally ami establish, legal jiyan nahi ami hoda hor, entitle obatte, compensation pebatte ami se hure, se point-ot ami agi ni no agi, se hure patte hoda o puribo. Te second hoda olode, jiyan nahi as per the reports, jiyan nahi paji, forest department-e jaga ani kine hare de, Oil India re de, already de, siyan. That is in the possession of the Oil India now. Te forest department-e hi saide? Forest department-e saide olode mui jiyan nahi jaga dong, siyan mui tare Oil India re possession-ot didung, hand over guri didung. Te jiyan nahi te claim gore, "These are the lands which is being occupied by the Chakmas, 13 Chakmas families." Te se land an establish gotte ami siyot agettun duri agi, te evidence collect guribatte ama torobottun legally se manuchunore pijor gora puribo, jiun nahi victims agon. Whether we are able to fight those cases, jiun nahi ami court-ot jidiye paribongoi, ama favour-e ami case ani paribongoi, ama favour-e ami order-an ani paribongoi ni no paribongoi, se belai amar hoda hona dorkar. Te villager-une, adammi-une hi sanne olode, adammi-une sanne compensation as per the LAR Act 2013. Te LAR Act-ot hi hoi, siyano ama torobottun dole darai thoroughly discussion gorana dorkar. Te in the conclusions, what I think is that, what I found, first of all, jiyan nahi amar jiun nahi victim, 13 family re victim agon, tarare mislead on some extent gora jiye. They have been misleaded and tarare agettun duri ikkine jiyan nahi hille ekkan ekjon post-ot dikkonge, conclusion-ot bile compromise gorana, te in between court-ot jana. Compromise judi ikkine gorana proyojon judi scope dega jatte oi, ami agettun duri 2022-tun duri compromise hitte no guri? Te sekkene ole no bej dole dale compromise guri paillo na aro ami. Why so shout and cry? Why so much of, you know, Facebook stunt? Iye, iyonde ekkan e dhoronor ami ama torobottun different different iyonde, iye, je dhoronor film-ot stunt de jai, se dhoronor stunt hitte dir? Manuchunore jagaluk hitte guri jai. Te because with those people, aro judo manuj jiun nahi really mane concern niye tara establishment settlement area down, they also will be, you know, they, tara moddhe ekkan dor jagi jebo bili, "Are, anytime, you know, anyone can evict me." Se doran, se boyan ami manuchunore create guribatte se dhoronor chesta guri. Otherwise, ama torobottun always law is very straightforward. Bae, left, right, se dhoronor law no chole India. India olode very straightforward. Te se law anor judi when you talk, when you argue inside the court, you have to talk straightforward. You have to show the provisions. Je provision an tui jiun bisoy tui compensation magor, what is your establishment, what is your provision, how you are entitled of that particular area, you have to show. Te ami siyan judi guri di no pari de oi, ami judi aro court-ot jei de oi, if we get a negative orders, siyan dangor setback obo goda Changma, Arunachalo Changma jattunotte. Ami judi court-ot jiyei, ikkine court-ot jiyei bile negative feedback piyei bile acchi oi siyan, bile tumi entitled noi, tumi forest area-t ago, tumi document dege no paro, tumar se jaga ani uri ownership dege no paro. Siyani jege juga judi ami, I am not demoralizing or I am not, you know, bile se dhoronor badak dibatte hodon noi. Hintu law onusare jekke nahi front-ot ebatte manuchune hoi ekku hujuli gotton hobatte ni hor mo point of view an. Mui toma moddhe place goro only because there is no hide and seek. Jekke nahi law hoda hor, you have to stay with the law. We have to stick with the point of view, point of, you know, on the points which you are going to argue inside the courts. Where, on the basis of the points, how you are, you know, convincing to the judge, that's matter a lot. Te senotte ama moddhe amar adot evidence hi age, amar adot points hi agon, amar adot entitlement je nahi ami nang huler, se entitlement ama moddhe age ni nei, se hoda, se belai ama torobottun hoda hona proyojon age. But in some extent, je nahi mui scope degong olode, je nahi agettun duri ikkine beola state tara conclude gotton ni compromise guribatte. Siyan agettun ageyo gorana proyojon elo. Before, you know, creating such type of conflict, ekko sip pure para guri ekko amar bon obo, ma obo, JCB ugure boi uri age, boi age. Still she is having a hope that she will get compensations. Te siyunore judi ami se dhoronor mislead no gurile ekkena gom obo. Otherwise tara je dhoronor ekkan aja elo, ami jibile 2022 jekkena ekkan dangor guri breaking news type-or different different media do report, hi reporter agon, Chakma reporter, hi reporter-ot ei ai huyon di bile, because of that person, because of this, that, Mudukko Nala case an eviction no obo ar ekkinettun duri, then we have won the case. Se dhoronor ekkan narrative ekkan set gocchon. But lastly, hille ami dikke hi oye. Te jiyon nahi aro tara degiyon olode, if we are capable enough, ami jodi se case an jodi luritte oi 2022 tun duri, today it's 2024. Diuri une stay order ani patte goi, ami hette ani no pari oi. Jibe nahi DFO bo hille hi oye, jiyon nahi amar Dayan Times e pijor ucche de olode, sir, diuri jiyon nahi affected families agon, siunore do tumi no goror loi. Ta DFO bo hi oye de? Are, tara olode stay order annon noi. Ami sinette tara yani guri no paribong, court e stay order already tumi no goccho guri. Ta tumiyo ano na stay order. Tumi jodi nang hulotte oi, tumi jodi case legally file guribatte oi, jona tumi. Moro hissu objection nei, ta DFO bo hoyede. Te senotte ama torobottun manuchunore just banne hoda hoi para, hola, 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 dege dogai, banne hoda hoi para, jem pai, ekkan honne bo iyanre degele no obo. Te tarare jiyan nahi ekkan hope de jai, se hope ano ugure, se asa ano ugure ami खरा उतरना चाहिए, mui jiyan nahi babong. Te bad bagi balokkani iye age, siyani no honei ama torobottun, we, everyone is, you know, tara loge tige agi. Te se dhoronor narrative manuchunore mislead gorana proyojon noi, wrong asa dena, banne asa, mane ekkan just asa ekkan diye manuchunore holo jolo gorana proyojon noi. Tara jodi, ami jodi siyot jodi dege no paritte oi, diyan consequences age. First e, amar jodi legally jodi amar backup no thai de oi, legally backup in the sense amar evidence jodi ami tube no paritte oi, ne de oi se jaga ano belai, at least ami some extent agettun duri tara loi dole dalai buji bujai compromise gorana proyojon elo. Aro na compensation ikkine jiyan nahi ole na ami force guri gurai, amiyo force guribong compensation atte. Muiyo personally mo torobottun involve gurim. Jare parong, je contact mui use guri parong, mo level e mui contact use gurim. But thing is that age se dhoronor guri initially buji buja je dhoronor compensation pana pelakkun ole noi compromise guri gurai, ikkine mui ojebe siyan noi bak tara. Hette diyo party ikkine hidot tuti, Oil India rag oye, hi honde DFO yo, jiune Forest Division tarayo rag, te including te hi honde administration-o rag, te se belai ama torobottun ekkena je babana dorkar age. Hono decision lode ama torobottun doj polla babana dorkar. Te second hoda olode, ikkine hodonne hoyekjone, "Tumi ette no ejo, mui ette no ejo." Are tinno serbo party already agon siyot, already tara moddheyo conflict soler. Amone gele aro hobakke, "Ei je edeyo, ecche de, edeyo bak jugatte." Se narrative-an, wrong narrative-an Changma somajo moddhe already phelai don. Bile ede ei leader-unore gubi gubi, dalal hoi hoi, iye hoi hoi. That's a very wrong narratives. Jiyon nahi amar moddhe, ama Changma somajot, particularly Bharodot somajot amar se dhoronor ekkan iye hi honde, iyeyo nei, sobbiyota nei, culture-o nei, bile dangorunore, manuchunore degrade gorana, we always give a respect, te bekkunoreyo respect di. Te hintu je dhoronor hoyekjone hobor no peye guri, jiyon nahi hille degongotte ekkan particular jibe nahi manuccho iye de, Changma reporter hi don sigunot. Bej bhag manuchun comment gocchonde olode dejottun. Te tara A yo hobor no pan, B yo hobor no pan, Mudukko Nala hundi age hobor no pan, manuchunore dalal hoi ai gobodon, iye hoi ai gobodon. Te se dhoronor ham no sole do. Even amar hai hure Tripura hoille uneyo Mizoramottun o tarayo capable agon, tara amar, tomattun bej hobor pan obol tara, Arunachalo beriyon di hobor pan. Tara hissu comment no dedon. But toma torobottun hoyekjon se dhoronor ide na, Sukumar Dewan jibe nahi buro oye obol. Nang nona dorkar noi, proyojon no elo. Te very senior manuchunore dalal hoi ai, nij gorana, degrade gorana, demean gorana, that's not appropriate. Ama culture-ot, ama society-t, ama civilized society-t siyani sanction no guri ami, ami se dhoronor amar culture-o nei, amar tradition-oro nei. Te tarare mui ekkena guri hujuli gurim, se unnecessary comments, unnecessary commentary siyanittun ekkena baja jedok. So that civilized society-t olode tui hono hissu jodi upodesh dibar sacche oi, hono hissu suggestion dibar sacche, that has to be very appropriate platform. Tui sidi lik, letter-odi lik, message lik, comments lik, directly tui connect oi parot, jibe nahi concern person age sibe loi. Hintu just manuchore degrade guribatte, leader-unore degrade guribatte tui jodi semeri gorocche oi, semeri gora jaide oi, that is not appropriate, mui jiyan nahi babong. Te ekko civilized society-t ode olode balokkani ingredients lage, se ingredients ani ama torobottun palon gorana proyojon. Discipline an, morality an, respect towards each other, te se hoyekkan ingredients ama torobottun palon gorana dorkar. But thing is that ikkine jiyen nahi present context-ot ama Arunachalo Chakmaun bohut jagrit ona dorkar. Hono case gurileyo se case anit 10 pollai babana dorkar. Te babibar agedi at least ikkine jiyen nahi mui hoyekjon loi jiun nahi legally practice gotton, young lawyers agon, first generation lawyer agon, tara loiyo contact, hoda hona, interaction gorana gom lage oi. Every Sunday jiyen nahi mui ekkan schedule baneyong ikkine, tara loi every Sunday at least ami buji, hoda hoi, discussion guri, various topics ugure, legally ok, hi dhoronor hi somajjo age neje pare se bolai discussion guri. Te tumiyo hono jodi se dhoronor jodi thele, before going to the court, please discuss at least hono hissu iye jebar agedi. Te ikkine jiyen nahi Katano issue an, Katano issue an bile case file oye. What is the status of that Katan issue? Se iyano mui ekka bainan mingling gore rakkide. Hi or? Siyan arele amar hi obo? Te ikkine jiyen nahi High Court-ot jebak hodon, ikkine jebak, that's very appreciable. But thing is that se legally ami se dhoronor argue guri paribong nei, se dhoronor amar backup age ni nei, evidence ama moddhe age ni nei, ba jiun nahi jebak tarar do hissu effect no puribo na, tarar jaga jebogoi na, tarar hissu huti obo. But jebak hoide olode jiun nahi victim jebak, se loge loge entire Changma somaj jiben nahi Arunachalot agon, taratte amar ha huti obo, siyan ama torobottun babana dorkar. Individual level-eo, greater level-eo, 10 polla, merits and demerits before going, approaching to the courts, that has to be discussed. There are, that has to be, at least jiun nahi senior agon, jiun nahi iye expert agon, tara loi discuss gorana oi jiyen nahi proyojon pabong. Te ikkine jiun nahi amar Mudukkonala hulle iye 13 jon victim, 13 families victims agon. Te jedok pari ama torobottun bekkunottun emotionally pari, te je context hi hi lage, halloi hoda hoi puribo, seyani ama torobottun utilize gorana proyojon iye ikkine tarare. Te hintu amar Changmaunor ekkan peja harap, ama Changmaune jiun nahi tomatte bej babibak, sigunore oleno ami patta no di, sigunore ami oleno judo guri babi. Hette jiun nahi, jibe nahi gom, jibe nahi Facebook-ot iye mannore gubi no pare, ami do laje, ami hono se dhoronor mannore banney banney word hobaro laje, hette icche hole hille dega digi oi di manuj. Te jiun nahi hon, sigun do hono dega digi no onne, sigun ebe choda hoi goba gubi goron. Te amar se poribessan, se dhoronor atmosphere somajot anana dorkar noi. Te Katan issue age, te Hollongi issue ano status hoi ekkena hor hona dorkar, Hollongi issue an jiyen nahi case file gora jiye bohut gom oye, jodi se dhoronor corruption oyede oi, age hoyong mui first iye. Te hintu ikkine status hi age? Jiun nahi victims agon, 250 victim, bile sigune justice pebak, no pebak, na tarare just bana ekkan, you know, just holo guri degebatte, tarare manuchunore personal grudge iye guribatte, se dhoronor iye gora jiye. That's also a big question mark around us. Dharmapuro issue age, Katano issue age, te various hoyekkan seran pachan issue age, se issue ani belai amare ekkena babana dorkar. Te ikkine jiyen nahi case an jebogoi High Court-ot, Mudukkonala case an, siyot gele ami harileyoi, mui no hotte bile no jiyo. What I am suggesting is that at least tumi 10 polla siyo, amar legal backup age ni nei, ami argue guribar points un agon ni nei, te ami court-o inside, inside a court ami amar entitlement establish guri pariyoi ni no pariyoi, judge-ore convince guri pariyoi ni no pariyoi, se point un amar agon ni, huriye agon ni nei, se hure amar hoda hona proyojon age. Mui siyan bekkunottun huji hujuli gurim. Te se loge loge bekkune sugi thakko, huji thakko. Te ekkan last-e mui jiyan nahi homong olode ikkine worker-une, jiyan nahi purono MLA worker ar present MLA worker, tara moddhe duj didi gotton, ede gocche, ode gocche, ede invitation. Bhaiya, hono jonor duj nei iyot, hono jonor MLA-r iye nei, intervention, hono jonor bile iye belai tumi effect or siyan noi. Yes, agendi over-e lole noi, agendi jiyan nahi eviction oi, se iyegan mui tindi circulate-o gocchon, tutai March-o maj nahi eviction-o notice don parapang, siyan bile sekkene odere allegation lagiyon. Te due to election might be delay oye siyan, te ikkine election-o poredi or. Yes, but hintu always, every time je MLA odo Chakmaun always scapegoat, balika bokra obak, siyan tumi always monot rakheba. Te hono jone bile tomatte bahut bej guri babibo de, Changmattun bej guri babibo de, siyan jare no bappo. Never, never, never. Te tar hoda olode ikkine MLA bor hi role thei pare, MLA bor role thei pare te olode jiben nahi Oil India age, jiben nahi compensate guribo, tarare maximum convince gorana, force gorana, compensate guribatte jiun nahi victims agon, even including Saguri dibar lai se dhoronor te torobottun prostabona dena dorkar. Siyan ta jurisdiction-ot ente pare. Ette jiyan nahi or siyan ta jurisdiction-ot ikkine. Te mui toro ta torobottun, mo torobottun siyan hom biya tare, siyan suggestion dim. Jiun nahi MLA worker judi siyot suni agon de oi, tara siyan se suggestion-an tare de dokkoi. Te mui lag pele mo torobottun contact-ot ele mui tare se iyan hodagan mo torobottun hom. Te bad baki judi toma torobottun hono judi question arise oi de oi, tumi, you can directly put the comments in the comment section. Te mui siyani directly address guri parsim. 2-3 minutes mui tomar loi je e dhoronor hoda hoya interact guri agong. Te judi hono queries ta ote, please to put your comments here, to put your inquiries here, then so that I can address. Te bad bagi jiyani nahi law-un interpret wrongly, mislead gotton, siyani that is not appropriate actually amatte. Hette siun olode very innocent victims. Tarare ekkan iyan dori haboj ekkan degele oi bile iyan bile toma order, toma hobare order icche. Tara ole no mani jebak. Siyot hi lega age, hi bidire hi hi lega age, siyani sedok guri no sebak. No guri chole, siyot lega sebak kebe na. As per the jiyan na, iyot lega agede very interestingly. Iyot lekkede, Ministry of Petroleum and Natural Gas that no forceful eviction to be made without paying compensation to the affected persons. That's absolutely correct. Aro last-e para likkede, action be taken in accordance with the law. Law-e hi hoi? Ami ele aro bidire siyot adjust guri paribong, nuaribong. Te jiyen nahi Arunachalot ekkan, jiyen nahi forest-or iye act age, jiyen nahi tara jiyen nahi tribal agon, indigenous agon, tara jidu jedak sajje compensation pebak siyottun. But ami hi category-t oi hini, ami tribal category-t agi na general category-t, ama torobottun se hoi ekkan point sana dorkar. Te senotte manuchunore mislead gorana, misinterpret gorana, very innocent manuchunore, that should not be done. Te ikkine ama torobottun jiyen nahi agi hoyekko hobar mone hoi, hoda hobar, hintu no hondi doran, hi honde court case oi bilinei, tara ugure summons oi bilinei, but see, ami judi hono hissu wrong hoda no hoite, hono jonore judi bile defame no gurite oi, siyot dorebar hissu sire nei. Ette olode ain bekkunotte equal. Te yes, poresan hobe tui hoyek din, hoyek mach, hoyek bojor, but sotto ainor bijoy last-e hamakkai oi. Siyan amattun monot ragana proyojon. Te bad bagi amar jikko nahi 13 victims family agon, ami toma loge sokto guri agi. Hono hissu sala poramorso judi lobar sele ami directly amar loi contact-o guri pariba. Hintu ami se moddhe interfere, forcefully ami interfere no obong siyot. Bile tumi no hoye guri ami siyot elong, ami te aro dalal daga helong, ami bile hi honde edok percent magodon, se dhoronor guri amare allegation lagei dilak, ami siyani ama manuchune ekjoneyo no guribak. Ami guribaro no sei siyani. Te jiyani nahi 20% se dhoronor dalal, hi honde, magibar siyon hodon de ai. Mui siyani bicchen no jang. Manuchunore, leader-unore, jiun nahi public leader agon, jiun nahi sidu manuj agon actually, se manuchunore just defame guribatte, so that ama general public-une se leader, jiun nahi ama leader agon, tarare distrust, trust no guri para, se dhoronor ekkan perception, ekkan manipulation, ekkan atmosphere create guribar ekkan mispropaganda, modus of operandi se dhoronor manuchune hoyekjone salan for their self interest. Te sale ta dok, tarar siyan business, te siyan do hono rugibaro noi. Te but one day siyani bek bon obo, siyan ama torobottun aja tana dorkar. Te bad bagi besar no hone, mo hodani do thum gurim, judi mo torobottun age picche lamba badi thek pitek judi hojiye de oi, song somajje babinei, gurojon babinei, bor bej babinei, more ekkena maf gurile gom obo. Ju ju, dhonnobad, patturu turu, thank you. Gom din, gom jug goi bekkunotte.